Mbayev mba Aôndo, ne mba nena nyian a? Yô, shi ver nen ato. M da fa kwagh ugen a doon kpishi, nahan me ne kpa mo va ôr, ungwa nen. Iyange Orheberu u ken tsombor u Levi lu, a lu shir ken Igipiti, ken gar u Goshen. I yilan iti i or ne er Amram. Kwase na wen kpa lu a due, a lu u wan Heberu, shi due i tsombor u Levi ne kpaa, i yilan un iti er Yokebedi. Nahan ve gema ve mar mbayev nahan utar. Kpa hii shighe u m lu ôron kwagh ne yô, wan ve u masejime la, i va mar un a mar hii shighe u m lu ôron kwagh ne ne. Nahan mbayev ve vande maren ken gar ne ve lu a mi yô, lu Miriam man Aron. Man u se soo u ôron kwagh na nyian yô, ka sha kwagh u mar na la je, man wan shighe u yan i mar un la je, se soo u ôron kwagh ye. I yilan un er Mose. Cii ve me ôr ne kwagh u or ne yô, me hide me sagh ne yiase i or ne, er i hii ve iyange va lu shir ken tar u Igipiti la. Inja ne yô, er anyom uderi uderi ken ijime nahan, Yosev va, i kôr un kpan i va a na ken tar u Igipiti. Nahan i va lu ker Aôndo shi lu a na yô, a va lu doo doo vea Farao. A va er tom vea Farao nahan, sha mpase u inja na man mlu na u yan lu doo doo vea tor Farao yô, Farao yan va kende a na je, ver un lu or u sha uhar tyaegh je ken tar u Igipiti. Nahan ayange nga kar yô, ijen va gba ken tar cii. Nahan Yosev, mbagenev ka ve yila er Yosev, kpa Yosev a tindi wener i za ôr ter na Yakob kua anngôôv nav yô, ve va, ve va kohol un ken tar u Igipiti sha ci u iyange fa er iyange ijen gba ken tar cii yô. Man Aôndo di gema na iveren sha ci u wen Yosev nahan, kwaghyan numbur a numbur ken tar u Igipiti. Nahan Yakob yan mough kua tsombor na man ior mba yan ve lu sha ikyev na cii je, iyange ve kuma iorov 70 nahan. Ve va, ve va nyôr ken Igipiti. Nahan Farao lu huror u Yosev ne, a gema a na ve ipyaven ugen u yilan er Goshen la, er ve za haa afo her, ve haa ikyav, i hingir ijiir ve, ve tema her doo doo. Nahan ior mban iyange ve lu hi Goshen, yan ve mar ve ngee, anyom kar uderi uderi nahan ve lu kpishi je. Nahan mbahemenev mba yan ve va hide ve lu, shi Farao se lu ôron kwagh na hegen, sha hemen na hegen, shi i va mar Mose ne yô, yan kera umbur dooshima u iyange vande lun Mbaheberu, hen atô u Mbaheberu man Mbaigipiti ne ga. Nahan maa gba eren Mbaheberu sha inja ga, gba nan ve tsan tsung je. Je yô, shighe u se lu ôron kwagh ne, tindi u yan lu ken Igipiti yô, iyange Farao kaa wener hanma wan u nomso u i mar nan ken kwe u Mbaheberu la, hi tar Igipiti la yô, i wua nan. Aluer mbakasev yô, i de ve uma, mbanomso yô, maa sha ikara je, kasev mba kôron mar la maa ve wua mbayev mbara ve haa kera. Nahan Yokebedi kpaa, wen lu kwase Heberu ne, a va mar wan. Nan nengen wener ka wan u nomso shi wan ne doon ishima tsung yô, a koso wan ne, yer ken iyou. Nahan wan ne lu zan zan, va nyôr iwer ityar yô, i lu or uma cii a lu vesen je, ikyenge kpa lu taver. Tsô a gba cian wener wan ne yange una vaa mliam heen, ior lu va ungwa, vea fa un lu a wan u he nahan, a va kôr wan na a wua. Nahan a za er ikyese i kyan a kyan, a shi a tsughul man aningem sha mi côhô sha ikyese la tsembelee. A kôr wan na, a gbihi shin ikyese ne, a yem a na a da ver ikpe ifi u i yer Nil ne. Nahan a wa ikyese la hire wou nahan. Nahan a yeren ikyese ne yô, a gema a kaa a wan na u kwase, wener za, a da yer ken toho una nenge kwagh u una va er wan ne. Sha ci u hanma ngô yô, u tilen kenger wan wou u saan ku nahan yô, ka kwagh u taver dedoo. Nahan wankwase ne kpa yem da yer, shi ngô na kpa gema wan ver ikpe ifi ga. I lu i shighe ne maa wan u Farao u kwase maa va shin ifi u ii ne, u Nil ne, un ver mbashiren un. Nahan mbashiren un la lu di zenden sha kpe ifi nahan, maa ve va nenge ikyese ne. Maa wan u Farao u kwase ne kaa un ne ve va a ikyese la una nenge yô. Mba va na a mi mba bugh ya, ve kav wan ikyundan shimi u nomso, wan vaan. Nahan kunya kôr wankwase ne, wan u tor ne, a kaa un ne kpe wan ne lu wan u Mbaheberu mban ne. Maa wankwase u ngô na kaa una va yer ken toho nenge kwagh una er wan ngô na ne, maa a da due ken toho degher, a pine we ne, m za yila kasev Mbaheberu mban, nan va yese u wan wou ne? Kwase la kpa kaa we ne, wan u Farao ne ga, a kaa we ne, een. Fese nahan, wankwase ne yem da yila ngô u wan la u kpor kpor la, Yokebedi, maa va a na hen wan u Farao ne. Kpa ve kera pase wan u Farao kwase ne er ka ngô u wan nomso ne u maren un la kpor kpor la ga o. Ne fa kwagh u yan za hemen ne? Ne mo m ôr ne. Yange wan u Farao kwase ne kaa a kwase ne we ne, a ngohol wan ne, a za a da yesen un. Kpa wan ne va vese yô, a hide a va na un. Nahan er una lu yesen wan ne ne, un wan u Farao una kimbi kwase ne u yesen wan ne. Nahan kwase ne kpa ngohol wan la, a yem a da yese wan la zan zan, shi a va kum yô, a hide wan la, a va na wan u Farao kwase ne. Nahan wan u Farao kwase ne kpa ngohol wan la yem a mi shin ya u tor ga. A yila wan la iti er Mose, inja na yô, m dugh un shin mnger. Kape ya i er ve Mose, Orheberu, wan u Amram man Yokebedi, hingir u da lun wan u tor Farao je la. Ne ungwa ga? Shi yem da vese shin kwator la. M ôr kwagh ne yô, m hen akaa kpishi sha mlu u kwagh ne, man sha mlu u Aôndo man ieren na i eren a vese yô. Me kaa Aôndo hemba, shin ne ne nenge nena? Ne ya ne zua a mhen sha kwagh ne je kpaa? Mo yô, m hen akaa kpishi sha mi. Hiihii ya, mhembe u Aôndo, ka u numben a mi ga. Inja na ka i shighe ne môm Aôndo ver wan u Farao kwase a va ôôn iyol ye. M na jighjigh me sha mlu ngô yô, Yokebedi ya una lu vaan, eren msen hen Aôndo. Kpo wan na ne nan kape wan kpa shi a va wua wan ne. Tsô mba lu Levi, ve mba ya i ver ve ye. Ve lu u va nengen sha ikum i Iserael ne, sha ve lu upristi. Ngula kpa u ôr Bibilo u va nenge a mi ken hemen. Ka ve ya va hingir upristi mba nan nan hila Aôndo. Nahan ka hen tsombor ne môm tsô yange Yokebedi kpa due ye. Nom na kpa shi due ye. Nahan Aôndo wase ve. Wan ve ne, a zua ian doo doo ve, i va kimbin kimbi kwase ne u nengen sha wan. Kwagh la ka kwagh u vesen. Aôndo ka a sôr a na ese ve? Una we kpa i mar u ga? Kape ungô man uter ka ve ya ican ken ishima u nengen sha mbayev je la. Nahan wea yem a yem da sugh ngô man ter, u ungwa ga? Wuese ve kpishi. Wa ishima maren we, kuran we kwagh di zua u iyol ga iyev je. Nôngo wea de gbe ga, wea gba a gba kpa i nôngo, shi i nôngo kwagh la de za hemen ga, a vihi we vihi iyol kpa i nenge sha a we. Kape mbamaren ve lu je la. Yokebedi yange taver ishima. U lun a mhen u deen er una zua a iwanger la ken ishima na, m na jighjigh mer Aôndo yange pase un. Ga u lu a mfe u dedoo ga yô, u kaa nan ve u da fa we u er ikinakya, u er mningem u côhô sha mi, u er tsuv cii sha mi, u sôr doo doo ve u da wa wan wou shin ker, shi u ver hivi. U la kpa ka kwagh u henen kwagh sha mi. Ishima i tsuugh sha kwagh, u taver ishima, tsung wou er kwagh, kwagh de hembe u ga la, kpa ka kwagh u dedoo. Ne ungwa ga? Kwagh ugen u shi m hen yô, Miriam ne, yange i tindi un, yange ungwan kwagh. I er nan m ôr nahan? Ne mbayev mbagenev ka a tindi ne iyange ne je, ka a yila ne yila kpaa nahan er tindi yô, ne gba zôhôn kpaa, ne gba unun shin iker kpaa. Mmun u ngula nan we er nan ve u yer i gbe toho. Ve or a fa er wou ngu heen la ga. Ve or a fa kpa er nan ve u va yer i toho man wan ne lu heen ne. Nahan a lu i tindi u yô, za, de unun ga. Kwa gen je ne mbayev ka a tindi ne yô, maa ne yem iniumbe. I tindi we za da yam kwagh ne, maa ne yem ne da gbidye boo ha pa zan zan zan. Yô ne yem ne da numbe ne mba aboki enev. Kwagh u i tindi ne la kpa ka ne hungul, ga yô, kwa gen ne shi ne da er kwagh gen ne sha mi. Yange Miriam una de kwagh u i tindi un la, una da numben, shi una da numben a war a wa, shi una da numben ken toho, shi una da gbem inyam i kpekpe na, yange ma a fa shighe u wan u Farao yange ma a va? Ne mbayev mba Aôndo. Ungwa nen kwagh m ôr ne, ne ungwa ga? A tindi ne yô, de unun nen ga. Za nen saan saan. A taver we nahan kpa sôn Aôndo a wase u ga, gba taver ishima. Tsô Aôndo wasen we, shi ngu ken atô wou nahan, er u taver ishima u lu zan je, u lu zua a iwasen. U za u da er kwagh u i tindi u la, iveren ngi lun sha er u eren kwagh sha mi, ne ungwa ga? Kwagh ugen u shi m hen yô, Miriam ne, yange fa u lamen a or legh legh. A due tegh legh, a pine wan Farao, wener m da va a or u nan a va yese u wan ne. Maa shi da va a ngô u wan ne kpaa. U nenge mhen ne doo ga? U lu wanye nahan kpa mhen mbadedoo mba ken ityough you. Fatyô u wasen u, fatyô u wasen anmgbianev ou. A ver u a wanye, we u nenge sha mi yô, nenge sha nan sha inja. Mbagenev ka a na ne ônov mbayev ne kôr yô, ne tsumbum a ve kur ga, ne er a ve sha inja ga. De eren nahan la, ka ungwa ga. Her la kpa tseegh ga. Aluer i ver u a kwagh er u nenge sha kwagh la, nenge sha kwagh la sha gbashima. Or u va her kpa lam a nan sha inja, ungwa ga? Kwa gen yô, mbayev ka ve lam a ior dang dang dang, nahan ishima i kera doo ve ga. Ngun yô yange lu a kwagh henen, man kwaghfan ken ishima na. A hen fele er una pine kwase ne, kwase ne lumun yô, man a yem da yila ngô u wan kwase, u wan usu ne. Man ve hide ve hingir u tôôn anmgbian ve, kua wan ve yemen da nengen sha mi. Ne fa kwagh u yange va za hemen sha Mose ne? Shi u yange va yem da lu shin kwa tor ne? Ne ôron Bibilo yô, man ne fa. Mo kpa, me za shi me da ôr shi me hide me va ôr ne. Ôron nen Bibilo. Lu nen dedoo, mbayev mba doon Ter Aôndo ishima. Saa shighe ugen shi me hide ine ven ye, m sugh ne.